Geht, ne? Guckst du komisch? Ich weiß nicht, wo wir hinfahren. Der eine sagt, wir fahren nach Weinem, der andere sagt, wir fahren jetzt nach Sinsheim. Ich hab nur die Strecke Weinem als Beispiel gebracht, wie lang sowas dauern kann. Beispiel. Also, was ich mich ein bisschen frag, ist, wie tief sin mir gesunke in dere Band? Warum? Weil mir hinneher Mir sind die Größten und guck mal, wo mir sitzen. Das guckt net so, guck mal hier. Und guck mal, wo die anderen sitzen. Guck mal, was ich für Beinfreiheit genieße. Das ist Beinfreiheit, ja. Ja, guck mal mir. Also, das heißt, wie Hellerbrot. Ja, ja. Wie ein Flieger. Es geht bergab. Hä? Hallo, wir sind dran vorbeigefahren. Da, ja. Da hinne ist doch das Stadion. Das Stadion. Es hieß doch SAP Arena, oder? Ah, ne, die is in Mannem. Mir spielen in Lautere im Karl-Benz-Stadion. Und? Hat kenner verstanden, gell? Nee, ja. Nicht schlimm. Nicht schlimm. Aber jetzt, wo fahren mer jetzt heut eigentlich hin? Ach, immer noch ins Ausland. Ich glaub, mir sin jetzt. Aber guck mal, da hinne ist irgendein Stadion. Aber die haben gesagt, da dürfen mir net nei. Ja, ich hab's echt gedacht. Jetzt müssen wir auf irgend so einem kleinen Flughafen spielen. Die haben extra für uns noch der Fliecher. Ja, das ist doch der Harry mitgekommen. Ich seh schon, ich seh schon, der Monty später da owwe sitzt auf der Spitz und singt. Das tut weh. Kratzelt da auf der Spitze. Nee, ich darf mir noch so ein Motorrad aussuchen. Eins von deinen Mopeds da? Ja, also ich hab mich fer das erschte Mofa entschieden. Welches? Das blaue do. Gefällt dir besser? Das blaue gefällt mir besser. Okay. Das anner ist so komisch. Aber weißt du, was geil ist hier? Was ich gelesen habe? Live auf der Showbühne. Hab ich gesehen, nachher, Feinripp, live auf der Showbühne. Showbühne ist das? Eine Showbühne? Ziemlich klein. Für die Pälzer langt's. Alex, du hast uns den Gig hier besorgt, oder? Nein, der kam auf uns zu. Der kam von allein? Ja, ja. Ich habe mich nur eingemischt, weil ich da Bekannte hatte. Aber guck mal an, das ist voll geil. Der ist voll konzentriert, hat eben schon die Zunge rausgestreckt, weil er so konzentriert war. Es ist leer. Oh, Scheiße, das wird ein schlechter Tag. Geizige Kribbel, du. Bist du deshalb so schlecht gelaunt jetzt, oder was ist denn los? Du hast trinken müssen. Aber es ist doch okay, oder? Schmeckt's nicht? Bayerisches Bier. Und, wie ist es? Unschadbar. Das ist scheel. Christoph, was ist denn los? Christoph, da vorne ist der Mond, guck dir mal an. Siehst du den? Ja. Das ist geil, oder? Guck mal, die bauen schon ab. Guck mal, so tief war die Bühne. Die war nicht wert. Die haben sie die ganze Zeit so untergelassen. Also man muss dazu sagen, Sinsheim, für das, dass mir das erste Mal, nee, das stimmt ja eigentlich gar nicht. Das erste Mal war es so gar nicht. Mir waren, haben ja schon mal im Ausland gespielt. Das erste Mal in Sinsheim. Also fer des, dass Sinsheim nimmi in der Palz ist, geile Nummer, war's gut. War's richtig, richtig gut. Das heißt, wir können es öfters machen. Es ist ziemlich wahrscheinlich, dass mir wiederkommen. Ja. Und das nächste Mal suchen mer uns irgendeine Maschine davon aus. Was tätsch du fliege? Die Air-Force-Dings hier. Also du meinsch die Concorde? Nur die sind laut, die machen immer Krach. Do kommt mein Stapler schon. Oh, es wird Zeit für ins Bett, ne? Der Stapler kommt. Also liebe Feinripp-Gemeinde, auch wenn nur ein Bruchteil von unseren Fans da waren im Ausland, aber ich glaube, wir haben neue Fans gewonnen. Freunde. Nein, Freunde. Freunde. Badensische Freunde. Jetzt ist er kaputt durchs Bett. Ja, ich hab es gehört. Willsch noch gut Nacht sagen? Weil es ist jetzt Zeit fürs Bett eigentlich. Ja, weil der Mond, ihr seht, der Mond ist schon da. Guten Abend, gute Nacht. Mit? Riesling. Mit Riesling bedacht. Gut Nacht, schlaf gut, bis das nächste Mol. Philipp, was ist denn los? Ich bin aggressiv. Bist du böse, oder was? Ja. Was ist denn los? Guck mal auf die Uhr. Es ist jetzt dreiviertel 7, 20:15, der Tatort laaft, ah ja. Und der Saukopp, der steht da hinten und schafft sich net bei. Wer ist ein Mensch, ne? Wenn ich mään. Der Mann, der mit M anfangt und mit Onji uffhört. Onji. Der heilige Sänger von Feinripp. Bist du jetzt wieder bei? Ja, total. Mutter zählt die Kinder, ich muss heim, guck mal auf die Uhr. Zeit, ich esse, ne? Ah ja. Ja. Ich hab der Schwiegermutter gesagt, die Kinder, die kann nur so lang uffbasse. Verstehsch? Das kannsch net sagen. Ne?